Vnam vchvngrì shvngbe kaq svng Merry Christmas wvnge. Dèni nø Krismas gønpaq wa we kà go taqkèní nøt dvshaqchìlv́m rvcv̀ng dvrà we íe. Nøngmaqí gønpaq tvrà nø sháìe ó. Nøngmaq yadvgvp taq yanila taq nø Yesu Kristu shøq yà ngà we rvtø̀ kaq svng dvda mì nø tasv̀ng tale Krismas gønpaq wa nø vzíkéì rvtø̀ íe. Krismas zàywàrì wàì taqsórí tasv̀ng tale nøt dvshø̀mkéì nø nøt shvlø̀mkéì we gønpaqrì vzíkéì rvtø̀ íe. Yayv́ngø gønpaq nvng cing dø mòngkà taqkèní Yesu Kristu kaq svng zí yà ngà we dang tiqdang mòngkà taq bá dø rølv́m íe. Màtí kàru 2 tut 11. Wekvt chø̀m svng angmaq gòngá mì nìnø cv̀mré pè nø angmè Mari nvng vl da we svng yv̀ng bǿà kvt angmaq kǿngkupshì nø Yesu svng noqòe. Wekvt angmaqò pø̀rì vpu nò nø vshé ngórdorcì nvng mùràcì gønpaq ang svng zíòe. Yalòng nø màgòe paqzí vdèrìí Yuda koqkv́m pè láà nà nø yv̀ng bǿà kvt angmaqò gønpaqrì vpu nò nø zíò we tvrà íe. Yarì gønpaqrì ang lvjøm gø ang dangdang v̄le. Iwe yalòng gønpaq nø kapà gønpaq í ma wa nìnø noq vpǿ pè, shvring vpǿ we koqkv́m pè wa nø angmaqí cí ngò lap kaq kèní zí yà ngà we gønpaqrì íe. Pàwálv́m wa nìnø angmaqò paqzí ku kèní dàlv́m vtiqlv́m hurnip tiqchàngí shø̄ lò nø shø̄ lò di dvtshá yv̀ng bǿà kvt nø yapè nø Yuda vsvngrìò koqkv́m pè wa nø angmaqí wedø vtōò we íe. Wervtnø koqkv́m yagǿ nø noq vpǿ pè íe, shvring vpǿ pè íe wa we nøt mvcø̀n kèní angmaqí noqò nø zí yà ngà we gønpaqrì íe. Dèni nøngmaq rvcv́ngcèrì gø dèni nøngmaq tasv̀ng tale gønpaq vzíké we v̄le. Iwe nøngmaqí nø kapà nøt kèní nøngmaq nø vzíkéì ma. Nøngmaq nøt mvcø̀n nø nøngmaqí gønpaq zí rì nø nøngmaq shóngshàì we dèchø̀m vsvngrì, vdè lamboqrì, dèrvp vsvngrì, vdè shóngshàì we angjàrì kaq svng dvbú dvzá rì nø nøt shvlø̀ mì nø tasv̀ng tale wedø vzíké we íe. Iwe yalòng nø nøngmaqí Yesu Kristu kaq svng dvgùng zí we nøt mvcø̀n kèní í ma wa nø nøngmaq chvk dvtøpshì ràe. Yesuí shèngø tnì we nø ayv́ngø Màtí kàru 25 tut 34 kèní 36 vdòng taqø Yesu Kristuí nøngmaq kaq svng kadø shèngø tnì ma wa nìnø kadø íe wani, ngà svrí shø̀ng dvgvp namaqí ngà svng shèv́m yv̀ngshà, ngà bál dvgvp namaqí ngà svng shèaq yv̀ngshà, ngà zaqlè wv́ngshø̀ng dvgvp namaqí nàto yv̀ngshà, gwálv́m màdáng dvgvp namaqí dègwa yv̀ngshà, ngà zang dvgvp namaqí nàcún yv̀ngshà, ngà tungrung dvgvp namaqí ètìn yv̀ngshà. Vlú ngòe wae. Dèni nøngmaq rvcv́ngcèrì nø yalòng laqyà lv́nglv́m rvtnø Krismas rvtø̀ taq wa mø̀í nøngmaq rvcv́ngcèrì cúnshàì we lvpat taqø Yesu Kristu kaq svng lún bǿshàrì nø yarì laqyà lv́ngrà we mòngkà kèní shèngø tnìe. Dèni Krismas nila taq gø nøngmaqí nø dvshà vsvngrì dvbāngì we gønpaq tasv̀ng tale zíkéì we shvla we bv̀nlì ang dangdang wàìe. Wedø ínìgø nøngmaq nøt mvcø̀n nø kapà nø tní, nøngmaq nøt mvcø̀n nø kapà nø tní kadø dvda mì yv́ng kèní wà we í ma. Mvdv̀m taqlap taq wa, pòrku taq wa, Krismas nila í rvtnø yadø wá dùe. Krismas lv̀ngcha í rvtnø yadø gønpaqcè nø zíké dùe. Waku cèí wa wàì we í ma. Walòng nøngmaq dvdvmshì ràe. Pàwá wa nìnø Krismas lv̀ngcha yalòng taq nø, yarvtø̀ taq nø, Gvrayí nøngmaq kaq svng ring vtvng we gønpaq èzí yv̀ngshà we íe. Yalòng kaq svng nøngmaqí nø nv̀nnv̀n shvring shvtàì nø, Gvray shóngnøt kaq svng nøngmaqí vchàngì taqsórí shvla we bv̀nlì wá ràe. Walòng dèni shǿn mvyǿng we íe. Wervtnø ya Krismas gønpaq walòng nø nøngmaqí lún bǿshà yv́ng kèní tiqdvtv̀ng nøngmaqí Gvray jejú kaq svng shvring shvtàì taqsórí tasv̀ng tale gønpaq zíké we ínìgø Gvray jejú vdòng taqø Gvray kaq svng oqà wa taqsórí vzíké rà we íe. Shvla we bv̀nlì kapà wàì we ínìgø Gvray jejú kaq svng oqàe waì taqsórí nøngmaqí nø yarì bv̀nlì wá rà we íe. Wa dang nøngmaq vshat ràe. Nøngmaq shagóng nøt mvcø̀n shvbyokéì lòng, shagóng nøt mvcø̀n nøt dvshø̀mkéì lòng cèwa mø̀í gønpaq zíke wa we nø Gvrayò ring vtvng we gønpaq lún bǿshà rvtnø nøngmaq gø welòng kaq svng vtoshì bǿshà yv́ng kèní Gvray kaq oqàe waì nø nøngmaqí tiq gǿ kaq svng kapà zí we ínìgø tiq gǿ kaq svng kapàcè dvbangì we ínìgø welòng nøt kèní nøngmaqí walaq lú nì alòng nøt kèní nøngmaq wá ràe wa nø nøngmaq ya Krismas gønpaq wa we dang kèní nøt dvshv́rshìlv́m rvtnø shø̀nò we yadv́ngte taq na ròe. Shvngbe mvdv̀m taq Krismas nò mòngzø̀l lòng dvbù lòng laq tuq daq